Gobernación Departamental aka La Paz markansti luqtawayarkiwa, akax niyapunixa llatunka municipionakarusti máquinas industriales. Masuru alwa, Chuquiago markanxa, Gobernación La Paz markata luqtawayiwa 290 máquinas industriales. Aka yanapt'awxa katuqawayapxiwa 20 organizaciones productivas, llatunka municipios markanakata. Akhama yanapt'awimpixa amtatawa ch'amanchaña allpachu qarwa uywanakampi jakasir markachirinakaru. Ukhamata sawt'awinakaxa jilxatañapataki, uka pachparaki allpachu aychanakaxa puriyatäxañapataki qhathunakaru, sasaw yatiyawayi Rocío Butrón, coordinadora de proyecto de camélidos Gobernación tuqita. El objetivo principal es, a través de la implementación de estas máquinas, mejorar los procesos de transformación, tanto en los rubros de fibra, cuero y carne. Al decir mejorar los procesos, lo que queremos es optimizar los tiempos, generar mayores volúmenes de productos y también un poco tecnificar, ¿no? Algunas asociaciones para, como les decía, optimizar los tiempos en los procesos. Bordadoras computarizadas, telares, equipos industriales yänakwa katuqawayapxi organizaciones productoras suxta provincias markanakata. 1.300.000 qullqimpiwa wakt'ayasiwayi aka proyecto, sasaw yatiyawayi Gobernación. Al siguiente año tenemos una segunda etapa que también vamos a ver el tema de implementación también con otras maquinarias, pero ya vamos a ingresar en el tema de nichos de mercado, vamos a ingresar en tema de comercialización, para que no simplemente les demos las herramientas como para que produzcan más, sino también les demos las opciones y las estrategias para comercializar lo que ellas están produciendo. Organizaciones productoras jallallawayapxiwa akhama yanapt'awinaka. Provincia Pacajes markan sawt'iri kullakanakax akhamaw kusisiwayapxi. Uka maquinanakampix lurapxawa, p'itañ maquinanak kuna utji, uka p'itañ maquinanakampi chumpanaka lurapxaxa, ukatax señoritanaka vestidonaka, uka falditanaka, ponchonaka, ukhamanaka lurapxa.